Ama ina ba talifusö fefu, fa'owaita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Omuso dödöda tola falukha ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB ba li Nias. Ba fatua lö ubaso si tobali angerenuada, ba datalau mangandrö, ena'ö molagö khöda wa'abölö ba fa'atuatua Eheha Ni'amoni'ö, andrö mangandrö ita. He Ama Lowalangi ba zorugo sebua fa'omasi. Omasiga mafondrondrongo daroma limö sadogodogo ba nahia andre. Andrö molagö khöma wa'abölö ba fa'atuatua, ena'ö tola mafatöfa ba wa'aurima daroma limö andrö, ba tola ma'orifagö ba dala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu no mangandröga, yaduhu. Ama ina, si tobali angerenuada ma'ökhö andre tehalö moroi ba mbuku Wasiat, nihalö moroi ba zura Wama'ele'ö faza 22 ayati 6 irugi 7, ba tefatohu ba ayati si 18 irugi zi 20. Ba si tobali sia'a ni'angerenusida ba da'ö tesöndra ia ba zura Wama'ele'ö faza 22 ayati 6, imane taroma li Lowalangi. Ba imane khögu, si lö tebulö ba sindruhu daroma li andrö. Ba So'aya andrö, Lowalangi Geheha zama'ele'ö andrö, ba no ifatenge mala'ika-Nia ba wangoroma'ö khö genonia andrö hadia zi lö ara tö itörö. Andrö si tobali tuho khöda ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö famalua fa'omasi. Ba zura Wama'ele'ö andre tesöndra tölu faosatö ni'amaedolagö ba zanandrösa khö Yesu Keriso. Ya'ia da'ö si föföna, niha safönu fa'abölö. Si dua, ono mbiribiri nitaba, ba si tölu, bohalima wasuwöta ba zorugo. Ba zi tölu faosatö ni'amaedolagö andre, na molo'ö niha föna, i'oguna'ö wa'abölönia Lowalangi ba wo'alani si lö sökhi. So ma'ifu gamaehuta ba zura Wama'ele'ö andre. Na tohare nono mbiribiri andrö, ya'ia zi tobali sia'a moroi ba danö bö'ö. Andrö ba zura andre ihöndrögö wanguma'ö wa so'alani fa'alasökhi, tenga bohalima wasuwöta sabölö andrö. Hiza, ono mbiribiri nitaba andrö. Waöwaö wasuwöta ba zura Wama'ele'ö faza 12 ayati 7 irugi zi 8. Ba fondruhönia ya'ia waöwaö wa'amöna nono mbiribiri andrö, sura Wama'ele'ö faza 12 ayati si 11. Fangoroma'ö fa'abölö, i'alani ia fa'omasi. Da'ö niforoma'ö nono mbiribiri andrö khöda. Da'e zi tobali tuho ba gangerenuada andre me imane, si lö tebulö ba sindruhu daroma li andre. Ba tebai munönö, ba tebai göi mu'alösi. Da'a nifotöi nungo nidanö fangorifi, no ohahau hulö mbaluri, si otarai dadaoma Lowalangi andrö, ba dadaoma nono mbiribiri andrö. Na ya'ita samati, samazemaze'ö fatohare zingo andrö sabölö si otarai mado Yuda, ba ba gaforatania so ia ba gotalua dadaoma wa'arazo, ya'ia nono mbiribiri andrö nitaba. Tenga fasuwöta nilau nono mbiribiri andrö ba wo'alani nudunia, hiza'i nifaluania fa'omasi. Suma'e da'ö si tobali angerenuada, ba ya faoma itolo ita Lowalangi. Ba madönadöna göi ena'ö tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tabagi khö ndra awöda tanö bö'ö. Ya'ahowu, mangandrö ita. Saohagölö daroma limö Yesu Keriso, ba faduhu döma wa ya'ugö sa'ae zango'orifagö ba wa'aurima. Öfatenge khöma Geheha-Mö andrö sanolo ya'aga, sangabölö'ö ya'aga, ba wolo'ö somasi ya'ugö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga, yaduhu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat Saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.